قوم آک لمئی بولی ٹی علم دوئی کرینو، اوفک اینو دنیا ٹی راج کننگ ءُ، اوفتا ملک و معیشت سوگو ءِ، ہندن جند آک تا ہم سرسہب ءُ۔ محترمہ گودی مجلس، اینو نا مجلس اٹ فزکس نا چاہندار و نوبل انعام دوئی کروک سر سی وی رمن نا ذکر المی ءِ۔ او پارینے کہ ننے سائنس ءِ تینا مادری زبان اٹ خوانفوئی ءِ، نہ تو سائنس بیرہ امیر آتے اسکان محدود مریک۔ دا اسہ منوکو ہیت اسے کہ ہرا قوم آک لمئی بولی ٹی علم دوئی کرینو، اوفک اینو دنیا ٹی راج کننگ ءُ۔ محترمہ شرف مند آ بنوک آک، اینو نا مجلس اٹ فزکس نا چاہندار و نوبل انعام دوئی کروک سر سی وی رمن نا ذکر المی ءِ۔ او پارینے کہ ننے سائنس ءِ تینا مادری زبان اٹ خوانفوئی ءِ، نہ تو سائنس بیرہ امیر آتے اسکان محدود مریک۔ اقوام متحدہ نا ادارہ یونیسکو نا پاننگ ءِ کہ چنا تا بنداوی تعلیم کن کل آن سوگو آ زبان اونا لمئی بولی ءِ، انتئے کہ لمئی بولی ٹی تعلیم آن چنا نا پٹ پولی و تخلیقی گشاد اٹ ودکی بریک۔ لمئی بولی ٹی تعلیم نا اسہ کٹیا دادے کہ چناڑتون وخت آن لوز آتا اسہ کوڑ اس مریک، ہرادے او آسانی اٹ تینا بکار اٹ اتنگ کیک۔ شرف مند آ بنوک آک، تعلیم نا ماہر آک پارہ کہ لمئی بولی ٹی تعلیم نا ماہر آک پارہ کہ لمئی بولی ٹی علم دوئی کننگ آن چنا بیزار مفک، بلکہ ہبس کیک و پین خوانک۔ داڑان چنا تا اسکول ایلنگ نا کچ اسل کم ءِ۔ ہندن پٹ پول آن دا ہیت آ امنا کننگانے کہ ہرا چنا تینا لمئی بولی ٹی نوشت و خوان کرینے، اونا گشاد بدر بولی ٹی علم دوئی کروک آ چنا تیان ود ءِ۔ ہندن اگہ نن اینو ہرن، ننا چنا تینا اراٹی ہرا زبان ءِ پائک و سرپند مریک، اسکول اٹ اوڑتون دانا برخلاف زبان اسے تون واسطہ تمک، ہندن دانا اثر اونا تیوی زند آ تمک۔ مادری زبان اٹ علم دوئی کننگ نا اہمیت ءِ سرپند مفنگ نا سوب آن ننا راج اینو پد تموک ءِ۔ شرف مند آ بنوک آک، اگہ نن بلوچستان نا سطح غا ہیت و گپ کین تو مسکوہی وزیر اعلیٰ شہید نواب اکبر بگٹی نا وزارت اعلیٰ نا دور اٹ لمئی بولی تیٹی چناتے تعلیم تننگ کن گام گیج کننگا، ولے اودے خاص وڑ اٹ مستی دننگ متو۔ اوکان پد 2013 نا گچین کاری تا رد اٹ مستی بروکا حکومت ڈاکٹر عبدالمالک بلوچ نا کماشی اٹ لمئی بولی تیٹی چناتے تعلیم کننگ نا بناءِ کرے۔ داڑا ہم بیرہ 2 سال اسکان کاریم مس، دا جار بنائی وڑ اٹ لمئی بولی ءِ بطور مضمون اسکول آتا نصاب اٹ شاغنگاسک۔ ہندن دا رد اٹ اسمبلی محترمہ گودی مجلس، اینو نا مجلس اٹ فزکس نا، اینو خوشی نا ہیت دادے کہ گدرینگوکا تو یعنی اکتوبر اٹ بلوچستان اسمبلی ٹی اسہ وار ولدا دا ہیت ہرفنگا کہ چناتے اوفتا لمئی بولی تیٹی تعلیم تننگے۔ ہندن دا رد اٹ اسمبلی ٹی اسہ قرارداد اسے آ امنا ہم کننگا۔ شرف مند آ بنوک آک، اگہ ننے تینا راج ءِ شون تروئی ءِ تو داڑکن لمئی بولی ٹی تعلیم دوئی کننگ کن ننے مستی ہم جہد کروئی ءِ۔ ہندن اگہ ننے تینا زبان براہوئی ءِ بچفوئی ءِ تو داڑکن اولیکو گام دادے کہ دادے تعلیم دوئی کننگ نا زبان جوڑ کین، دادے رابطہ نا زبان جوڑ کین، دادے مارکیٹ نا زبان جوڑ کین، دادے علم دوئی کننگ نا زبان جوڑ کین، داٹی نوشت و خوان کین، تاکہ نن تینا بروکا نسل ئنا مونا شکی مفن۔ گڈ سر اٹ اسہ شعر اس، خدایا زراباتا وئی ءِ نی ودف، خدایا زراباتا وئی ءِ نی ودف، برے پین پرک براہوئی کرسا۔ منتوار۔